Chéen jump'éel téenake' ka taal a'albil te' direcciono' sáam in ganart jump'éel premio, ka a'ala'ab tene' yaan in bisa'al tak México. Ka binen in wu'uy wa u cha'abal in bine', pero in yuume' mix kula'ani', bija'an meyaj. Tu áak'abile' ka u'ule' ka tin k'áataj ti'e' ka tu ya'ale' je'ele' wa taak in bino'. Ka sáaschaj túune' ka tin wa'alaj ti' le maestro je'el u cha'abal in bine'. Chéen ka k'uch túun u k'iinile' ka bino'on Chemax yéetel maestro Alfredo, te' weneni'. Túun taal u sáastal, las 3 de la mañanae' ka bino'on tiknal maestro Armandoe', leti' biso'on tak Mérida. Míin las 9:30e' ka ooko'on ti' jump'éel naj ka'anale', te' jáan ts'a'ab in wo'ocho'oni'. Túun tardetale' ka jóok'o'on túun aeropuertoe', ka ka'a na'ako'on te' ka'anlo' ka tin ch'a'ajo'on avión, ka káaj in bino'on. Pero tene' saajken, saajken ka luk' le aviono'. Yaan in ch'a'al ka séeb k'uchko'on. La' ka ook in wenele' mix tin wilaj ba'ax hora ka k'ucho'oni'. Ka k'ucho'one' ka éemo'one' ka taalo'on ch'a'abil yéetel jump'éel chan camión ka bisa'abo'on túun ti' jump'éel hotel. Te'elo' ka láaj ts'íibta'ab in k'aaba'oni' ka ts'a'ab in cuarto'on. Beyo' ka ts'a'ab to'on tak jump'éel hojae' tu'ux ku ya'alik beyo' ba'ax jach kon meet jump'éel k'iin, de lunes, martes, miércoles, jueves yéetel viernes. Jump'éel semana bino'on te' México. Beyo' ka sáaschaje' ka a'ala'abe' yaan in bisa'alo'on pasear, ka bisa'abo'on tak ti' Papalote Museo del Niño. Te'elo' ya'ab ba'alo'ob jats'utstaki'. Te'elo' ya'ab, yaan ja'obi', yaan ba'alo'ob tu'ux ku na'akal suut paalali'. Yaan take' chéen chilake' ku na'aksa'ab, le ku ts'o'okol clavos ti'. Ka tin wilaj beyo' yaan in ch'a'al ka luk'keni'. Ka k'uch u yoorail in luk'lo'one' ka bino'on ka'atéen te' hotelo'. Ka ooko'on janal tu comedori'. Te'elo' ya'ab paalalo'obe' táanxel kaajil u taalo'ob. Ka ts'o'ok túune' ka bino'on ti' cuarto, ka bisa'abeni'. Ka ooken túune' ka tin wilaje' jump'éel cuarto yaan tak u camai', u telei', yaan tak u teléfonoi'. Pero tene' saajken ka sáaschaj men mix máak yaan in wéet t'aanile'. Yaan in ch'a'al ka ka'a séeb u'usa'aken tin kaajal. Ka sáaschaj túune' ka bisa'abo'on janal, ka ts'o'oke' ka ooko'on ti' jump'éel nojoch naje' tu'ux láaj yaan le paalalo'obo' yéetel u maasil le wíinko'obo'. Ka a'ala'ab túune' ka ts'a'abi' juntúul u papá postizo, chéen de tutuusil, chéen ti'al u kanáante'. Ka ts'a'ab túun in papá tene' ka tu bisen ti' cuarto. Beyo' wa k'a'ana'an ten wa ba'axe' chéen kéen in t'aan te' teléfono' ku taasik ten. Ka k'uch túun míin de juevese' ka bisa'abo'on ti' jump'éel kaaje' ku k'aaba'tike' Feria de Chapultepec. Te'elo' ya'ab ba'alo'ob yaan. Yaan tak de bey mejen lanchase' pero yaan u llantase', teech ku manejartik. Yaan take' nukuch ka'anal take' ka pulik a bae' pero mix ba'al ku yúuchul tech, ts'unts'unkil. Ka na'aken túune' ka tin wilaje' ka ju'ulen ti' jump'éel xiich'e' ka cha'ab in jalk'ajal. Si sajakchajen. Ka éemo'on túune' ka ka'a binen yéetel maestro Alfredoe' ka na'ako'on te' le lanchaso', leti' manejartik. Ka ts'o'oke' ka tu ka'a a'alo'ob ka máako'on tuláak' puule' ka ka'a máano'oni'. Ka ts'o'ok túun in máano'on beyo' ka ka'a bino'on ti' jump'éel náach xane', te'elo' de bey barco'obe'. Ka na'ako'one' ka ku pirinsuute', si máan chich. Tene' tin ta'ak in bae' tak yáanal u yook le maestro. Je'elo' xáanchaj u ch'éene'. Chéen ts'o'ok u suut ti' jump'éel lado beya' ku ka'a suut ti' jump'éel beya'. Óol in pulinbaj. Ka ts'o'ok túun beyo' ka jóok'o'one' ka na'ako'on te' autobuso' ka ka'a bisa'abo'on te' hotelo'. Ka k'ucho'one' túun yáak'abtal ka a'ala'ab in láaj ts'apkint in nook'o'one', tin bino'on. Ka ts'o'oke' ka éemsa'abo'on túun te'elo' ka ka'a t'o'ox u premiosi'. Jump'éel bulto, dulces, jump'éel u videojuego, jump'éel calculadora, cinco libretas, junts'íit u lapicero, junts'íit u lápiz. Ka ts'o'ok túun beyo' ka bisa'abo'on te' cuarto', ka sáaschaje' las 6 de la mañanae' ka jóok'o'on yéetel maestro Alfredo. Ka bino'on te' tu'ux yaan le camiono' ka ts'a'ab in wo'ocho'oni', te' mejen ch'uybil u mak'anta'al. Tin bino'on túune' ka bino'on te' aeropuerto', tene' sáam yaajak in nak'. Taak in xej tin máan. Ka tin bino'one' ka tak tu manaj u pastillail u maestro Alfredo, ka tin luk'aj. Pero kex beyo' mu máan. Ka bino'on túun tak tu'ux kon ch'a' aviono'. Ka wa'alajene' túun ch'a'ik le boleto, ka tin xej u yook le maestro. Ka tu yil u maestro sáam in xej in bae' ka taal u yile'. Ka séeb bino'on te' ichil aviono'. Ka na'ako'one' yaan tu joolilo' yaan dulcesi', ka tin ch'a'aj junlóoti' ka na'ako'on te' aviono'. Tin bino'on túune' ka taakchaj in ka'a xej. Bey túuno' tin bino'one' ka taal juntúul ch'uupo' ka ku ya'alik wa taak a jaantik wa ba'axe' ku taasik. Ka tu k'áataj u maestro Alfredoil junxéet' pastel yéetel u Cocai'. Ka taasa'ab túune' tu tséel le silla beya' yaan u chan mesail, le chéen ken a wéense' ku ts'a'abal techi'. Beyo' la' ka tin wilo'one' sáam k'uchko'on Mérida. Te'elo' ka ka'a taalo'on ch'a'abile' ka máansa'abo'on ti' jump'éel naj, Secretaría de Educación, tu'ux yaan juntúul ch'uup yéetel u iipil. Te'elo' te' ku ka'a tsikbalo'obe', túun ch'a'abal u fotoso'obe', ka si'ib tak in playera'on, gorra. Ka luk'o'on túune' ka ka'a taasa'abo'on ti' jump'éel combie', míin seis u túul yéetel paalal kin máansa'alo'on beyo'. Cada juntúule' túun bisa'al p'atbil tu kaajal. La' túun tardetale' ka k'ujsa'aben tin kaajal Kuxeb.